Ii. Non, mi testa yoni. Ɗum non, huɓɓini, huɓɓini. C'est bon, addi nde. O wasita ina wari ko ɗo, ɗum mi ɓoornoto. Ii, addi ka. Ii, dirno ɗiɗo ɗon ko kini. Ɗo. Dirno ko ɗo. Dirnata ɗo fus, accu ɗon to. Ɗon no jalbi ɗa. Très bien. Fiɗo la wawa ƴetto photo carte d'identité ko. Petti andi ari, ari ko ni men ƴettirta carte d'identité. Payku saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nannda e ɗeya payle. Lan hiwro on lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon. Meɗen anndi yimɓe ɓen no moni, ko ɓe yii men ko peeyi ɗo kon. Ɓe moni ɗum, ɗum alaa heƴude e maɓɓe. Kono non, kono ngattoto hettude. Parce que ko anndingol on tun, min naami Ceerno mo Neenen Boode, kono ganndal makko mo faalaaka. Few, min o. Si tawi goɗɗo janngi, tawi programme makko fof ko beer baare haa e beer baare. Ma ɗum wiya on baar beere haa e baar beere. Aray on ɗon ganndal makko ngal no fanɗi. On ɗon sikkude ɗon janngi, ma hiɗon faami, ma ɗon anndi ko fewndi. Wattane a yila e ɗi feroto ɗon ɗi. Kadi mi toro ɗo fulɓe Fuuta ɓe, ɓe accu victimisagol. Victimisagol ngol no hulɓinii. Arugol ɗo inna kañum yiɗaaka. Menen ɓe faalaaka men. Ko nu ɗaɓɓoto yimɓe faale on. Na on rewɓe. Woɓɓe mon, woɓɓe mon ko worɓe. Ta ɗaɓɓu giggol, ɗaɓɓe mérite. Hein? Ɗaɓɓo mérite. Hannde mi yahi ka wiyeteeɗo Mori Baya. Guinéenɓe ɓen jaɓata waɗugol maçonnerie. Ɓe jaɓata waɗugol menuiserie. Ɓe jaɓata gollude. Ko Libérien, hein, Sierra Leone, ko nantata e mum ko ɓen arata gollugol ton. Onon Guinéenɓe ɓen ɗon jooɗi, e innugol leydi ndin alaa ka golleede, on jaɓata gollude. Ko mo faalɗo yo gollan on. Restez là-bas, croisez des bras, e innugol lanɗo on yiɗaa on. Lanɗo on ko waawi ko facilitugol chantierji e pays on. On doginta camion, on doginta rien. Ko argol tun jooɗo, inna leydi ndin alaa ka golleede. Ça fait pitié. Arrêtez de vous victimiser. Parce que aujourd'hui, ɓe waɗi écoleji professionnel. Ɓen yo jama o yaw ekkito métier. Si ko haala, ekkitoɗaa haa waawa, hara a waali wa président Mauritanie on. Parce que onon fof yii ko président Mauritanie o yahi hersintinni kon ɗo. Jooɗe e wullugol fenaande. Laamu ar ngu o ɗaɓɓon problème bakkon e mon. Parce que ɓee ɗo mi haalni on, ça ne marche pas comme ça. Avec CNRD, c'est la maîtrise et la mérite. C'est pas parce que tu es Paykoussaré ou tel ou tel, CNRD t'appelle pour travailler. Il faut être toi-même. Faut assurer. Faut savoir. Hannde ndaare ka réseaux sociaux ɗo. Hay waɗɗa vidéo, waɗɗa fenaande. Yimɓe ɓe no, "Ko wonɗa wolde ɗo, ko fenaande nani. Ɗum sella. Na non woniri." Donc, parce que jama waawi faamude hannde mentalement fenaande nden nawrata e yeeso. Lagine ko kafu men. Pullo Fuuta yo accu victimisagol. Menen ko Allah addi men ka laamu ɗo. Ngu laamu ngu sutti ɗon ɗo, no menen men golla e mum. Vrai, vrai. Men gollanay lanɗo on. Kadi, guerre wattaaka leydi ɗo sabu des opposants opportunistes qui ne veulent pas la paix pour notre pays. Ça, c'est clair. Yo welu mo mettata. Hannde kay non kala tawɗo ɗum no metti ɗum, ma ɗum welaali ma. Aru manifesto ɗa, tu vas voir ce qui va venir. E mi yiɗo buy, hino addanammi message wo, mi alaa wolde fii Foninke Menge e Billo Ba. Mi woola honɗum. Goɗɗo majji waɗi hitaande. Min miɗo mari ko mi woola nder to. Onon majji waɗi hitaande yi'aaka. Goɗɗo annda ƴawru joldu aali alti. Menen kon men mari ko men woola e nder ɗum. Si Allah newni ɓe yitiraama Sierra Leone, ko alhamdulillahi rabbil alamina. Si tawi non ɓe yitaaka to, menen ko ɗum men waawi. Jooɗe sikkon ɗon ɓuri yimɓe ɓen anndugol ko fewndi ma ɗo waawi haala. Rester sur les réseaux, bon, en parlant, en disant que la Guinée ne bouge pas. La Guinée, ça bouge, hein. La Guinée, ça bouge. Min ko ɓe sukaaɓe e faalaaɓe yaade ka jananiri ko mi torto taw yo Allah newnu laawol ngol niɓɓintinna on moƴƴa yeeso. Parce que onon ɗon feeti. La Guinée ɗo, e on heɓi piiji ɗaɓɓiteɗɗin fow. On heɓi lanɗo kelɗuɗo, wonɗo gollude, marɗo vision, annduɗo ko faala. Onon on hawti kay ɗon wujji mbuuɗi, ma ɗon feeti ɗon faala yaade jananiri, kere goɗɗo baara e on wi'a yon yilto. Quand je vois un Guinéen, ces Blancs qui nous disent ici, il y a trop des immigrés en France, des Guinéens. Ko Mamadi Doumbouya jonni ɓe page ɓe yaw. Hein? Kanko ino ɓe yaw ton. Non, dans notre pays, rien ne bouge. Restez dans ça. Si ça ne bouge pas pour toi, ne dis pas que ça bouge pas. Lagine no bougedede. Lagine no gollede, Lagine no waɗanede laawi, Lagine no waɗdede chantierji. Faut pas non sikka an, à l'âge de 30 ans ko État wallata ma. Pourquoi les gens-là sont là à quémiter? Hein? Et l'État ne nous aide pas. L'État ne vient pas en secours. Tu es malade. Ça ne va pas chez toi. Onon fof ɗon haɓɓiti on laamoto leydi ndi. Comme je vous avais dit tout dernièrement, min ndi on désactive espoir mon e kon parti wiyete ko UFDG. J'ai toujours dit ça. Parce que tagaɗo, faut savoir comment s'en aller. Annde lan heɓude ɗo appelji, mi wata wallude mo faalaka wallude hoore mum. Minen ko min wawi ko si min yidde lan ɗon, min inna ko ɗum ɗo wallata, ko ɗum ɗo wallata, ko ɗum ɗo wallata, ko ɗum ɗo duwa, ko ɗum ɗo haani. Min min ala e haala sama kala. Donc dans ce cas, si innama recrutement, an pullo on ɗa jooɗi. Non, min mi natta soriyagal. Ɗum ko golle macca non. A natta soriyagal, a wolani hoore ma, a natta, goɗɗo forsatama. A natta police routière. An a nattata gendarmerie. An a natta ɗo, a natta ɗo. Goɗɗo forcé a natu, recrutement hara on jaɓata natugol. Inno ngono ko commerce faala. Goɗɗo forcé on fii ɗum. Fii non on jaɓali natugol, fii on toñan ton Général Mamadi Doumbouya, ma Idi Amin, ma Bala Samoura, ma Amara Camara. Pourquoi? Parce que kamɓe ko ɓe wawi, ko wi'ugol kaari are nato, kaari are nato. Nato par des mérites. Kono jooɗe inno onon laamu yiɗa on. Comme je vois ici, toujours les gens se victimisent. Arrêtez ça. Arrêtez de se victimiser. Min ko mi pullo. Ala communicant jo ɓattiɗo CNRD ɓuri lan. Est-ce que ko diplôme a naɓi lan ɗo? Est-ce que ko diplôme ma? E ore ɗum ɗon kadi fof woɓɓe mon no moni. Ye, Paykun Saare waawi ɓattade Doumbouya, waawi ɓattade oyo, fii on. Ko njelo ɓatti Doumbouya to. Il y a combien de personnes qui sont là-bas? Vous ne voyez pas l'erreur. Mimi ni on taw ɗaɓɓu gikke e giggol. C'est pas normal. Arrêtez. Ce que vous devez retenir ici, chers compatriotes, ko golle leydi ndi duwaɗo waɗugol prioritaire, effaçons ko wiyete kon ethnie, ethnocentrisme. Tiyo letini ensemble. Wi'ugol ɗo, he, fulloɓe ɓen yiɗaka. On fene. Wala nan kon no fokkiti seede kole ko fokkita Labe, ma fokkita Mamu, ma fokkita nokku go. Jooɗe e jokkugol koye opposant ngoy perdugol ligne. Et quand je vois le petit là qui s'appelle Sékou Koundouno, il prend un décret sur son tablette. Et la constitution, comédie professionnelle. Ça fait rire. Anndi jooni, vos leaders là est devenu des comédiens Facebook et de TikTok et quelques parties d'Instagram. C'est déplorable. Quand tu vois un leader, hein, quand tu vois un leader, n'est-ce pas, qui se base sur les réseaux en disant que c'est là-bas qu'il va faire ses luttes, ça c'est la comédie. Ça c'est la comédie parce que ñande kala ɓe tippi ka leydi ɗo, menen sukaaɓe wona ɓen noddeede yo yaltine men porta plainte contre maɓɓe. Ɓiɓɓe fulɓe ɓen, hande kadi ay tun on faami ɗo yiide goɗɗo no wareede. Hari ñande o watta ɗo yontere ɓiɗɗo pullo liɓaaka ɗo. Felle, ma nange, ma daase, ma naɓe gendarmerie, ma naɓe police, ma CMS, ma BAC. Yo weltane Allah, weltano ɗon Paykun Saare, menen ko menen wari ɗum ɗo. Hari watta ɗo yontere a yi'aali pick-up-al no wari ɗo nangi goɗɗo. Menen ko menen waawi faamude mental, men andina jama on he ko ko jokkuɗen ɗon ko merde. Hari hiɓe welti, ñande pullo Fuuta fella o, yaaɓe ɗo e panel o e, hande kadi ɓe warani men, hande kadi ɓe warani men, men mi he, ronkani on ɗe penale mon nan, hande kadi men dartotako. Tu vois, est-ce que c'est pas calme? C'est temporel. No deƴƴi, hino ɓutti, jama on no faamondiri. Hari watta ɗo yontere. Hen itte Hamdallah ha Kabelen hara goɗɗo fellaka. Jon ɗa nana ɗum. Ko ɗum mettiti ɓe. Hein? Ko ɗum mettiti ɓe. Oɗo inde ɗo inde Lagine o ko gouvernement blogueur. Faut venir au pays. C'est là-bas que tu vas comprendre. Faut pas rester dans quelques parties du pays. Tu restes là-bas, tu dis que la Guinée c'est un gouvernement blogueur. Faut revenir au pays. Tu vas voir les acquis. Tu vas voir le travail. Tu vas voir les stratégies. Tu vas voir les plans. A faami, yiyana hoore ma har na mi wolamma ara ndara. Ma ndaara vidéo ji ɗi mi yehi mi waɗi ɗin. Là-bas que tu vas comprendre ça. A faami? Donc moi, ce que je vais vous dire, alhamdulillah rabbil alamin, hannde waru hoore nden acci, kono ko ɗum woni mettude kun clan kun FNDC. Fulɓe Fuuta ɓen fof no duwa jooɗaade huɗa kala wonɗo membre FNDC. Parce que ko yimɓe wonɓe contre leñol men ngol. Sa ɗaɓɓude premier ennemi leydi Lagine ndi, premier ennemi leñol Pullo Fuuta, anndi ko hombo? Ko FNDC e UFDG e RPG, ɓe lorri leñol Pullo Fuuta. An fiyon non, kamɓe ɓe noddataa ka heɓeten mbuuɗi. Kamɓe ɓe noddataa ka heɓeten golle, kamɓe ɓe noddataa sinaa ka piyete ɗen. Enen non goɗɗo ina e jokku ɓen ɓe waray. Haa hannde a yaalɗo fode kadi ya goɗɗo no manifestani FNDC. A yaata Zérékoré yiya ɗum. A yaata Mamou, ma Kankan, ma Siguiri, ya goɗɗo no manifestano ɗum. Et puis ces gens-là, ils se basent à nous pour se victimiser, pour nous faire de la commerce. Alors, en fof jooɗɗen, huɗen kala ko wiya FNDC, yo Allah ittu barke mum. Kala leader jo wonɗo guidude FNDC, yo Allah majji mo no majjiniri luttuɓe ɓen non. Ay goye fuɗɗike jaabagol. Woɓɓe majjino hitaande goɗɗo yiyaali ɗum. Ko wiɗen, ko toriɗen Allah, ko kala lorroowo leydi ndin, yo Allah ittu mo e pays o, yo Allah majjin mo, yo Allah ittu mo e pays on few, few, few. Allah ittii ɓe, alhamdulillahi rabbil alamina. Du'a on watta ɗon, yo Allah jonnu leydi ndin yiɗuɗo leydi Lagine ndin, gollayɗo leydi ndin, yurmina jamaa on, Allah addi président Mamadi Doumbouya. Ɗum ko enen fuu jaɓi ɗum, amina. Donc, ko ɗum ɓe natta, sa yahi no kelgo ɓe innama, c'est Dieu donné. Onon ko jokkugol ɗo yimɓe innoɓe: yalte fero ɗon kaaƴe, yalte manifesto ɗon, baare laawi ɗin. Hannde ndaare, kontana on ɗo seeɗaaɓe, ɓe alaa gaaɓe. Sa ƴetti wano Djani Alpha, sous-star de la Guinée. Na raɗi mo naami. Ko miijo makko bongo e anniyeeji makko bonɗi itti mo ɗo ka. C'est clair. C'est clair. Sa ƴetti hannde wano Ibrahima Diallo on, ko woni ko wolude ɗon, c'est quelque chose de très grave. On faami? C'est quelque chose de très grave, je vous dis. Ibrahima Diallo on mo yiyotton no wola ɗo hannde. Lande ɓengu makko ko honto woni gollude. Si à la CNT. Sa femme travaille à la CNT. Ɓengu makko hino tawa e organise ɓe fii nouvelle constitution. Ɓengu makko no tawa e ko windi, ñiiɓini, tabintini, wi'i ɗum no moƴƴani leydi. Est-ce que hannde o yii Ibrahima Diallo no ina yo ɓengu mum démission au niveau de CNT? Tu n'as jamais vu. Elle fait partie de certaines décisions qui étaient prises par docteur Dansa Kourouma. On non hannde no waawi en yaltude ɗo wiya en, mes camarades, mes camarades. Eh, arrêtez. Certains moments, arrêtez vos pagailles là. Arrêtez. Le 5 septembre, tout le monde était partant. On voit un héros comme Général Mamadi Doumbouya. C'est pas parce qu'aujourd'hui votre gombo n'a pas marché. C'est pas parce qu'aujourd'hui votre tic-tac n'a pas marché. Votre magouille, votre soupe était descendue à la dernière minute. Vous êtes là à dire que la Guinée, ça, c'est pas. Mais non, ɓura men hannde ko. Menen ko men anndi ko moƴƴani men kon. On wolantaa men goɗɗo e, ɓe wi'i, gite yarataa lemune kono yi'ay welde tun anndaa. Ce que je veux dire ici, taɓe feetin on nani. Quand je prends l'UFDG, je vous dis, ça ne marche plus. Ko alaa hoore yaataa. Fuɗɗorani on taw congrès, mini congrès watta ɗo. Parce que Pullo Fuuta on, ko leadership siga amen mankanno on. Innooɓe on ko ɗo moƴƴi, ko ɗo boni, ko ɗo duwa reweede, ko ɗo woni duwaaka reweede. Anndi ɓe yiɗataa siga men. Kono alhamdulillahi rabbil alamina. Onon on yiɗay men, parce que ɗon anndi ko men ko wolde ɗo ko goonga, wanaa e haala fenaande. Menen men loppaaka e ɗum. Ko Pullo Fuuta yiyata no inna goɗɗo no yeeya. On alaa ɗo maccuɗo. Ɗo hay ɓiɗɗo ma na maccuɗo ma kan non fewndi ɗo. Wata yeyde ɗo hay gooto. Ko on ɗum hikke mum. Gooto na maccuɗo mon ɗo. Ɗum ko yo waɗ ɗum ka mentalité mum, ka cerveau mum. Anndito yimɓe ɓen fini fii yo leydi mum ndin avance. Sayi ɓe inna ɗo, démocratie no avance Côte d'Ivoire, démocratie no avance Sénégal, démocratie no avance la Guinée. Ça, je vous dis ça. Min, depuis mi ari ɗo, goɗɗo nangi lan, goɗɗo kinapi lan. Onon suwe mon on ko si mi arino ɗo ara la maison centrale. Mais on yii démocratie no la Guinée. Parce que fof no anndi Paikoun Saré di passé. S'il n'y avait pas de démocratie, s'il n'y avait pas la paix, Paikoun Saré jindatano ɗo. Je vous avais dit, faites comme moi, tu vas revenir dans ton pays, tu vas travailler. C'est clair. Bon, quand je vous parlais de l'UFDG, on va revenir sur ce point-là, on va développer ça. Min ni on, amalum mino a haru. L'essentiel, on fuɗɗike anndugol UFDG taw, ɓe tawetaake e élection waɗoowo ɗo le 21 septembre, ɗum c'est clair. Woɓɓe maɓɓe resansaaki, woɓɓe maɓɓe piiruno fii congrès, ɓe inni no, kamɓe ɓe waɗay, congrès waɗaali. Wonta ɗum ko échec njano. Hulɓini ɗum. Kadi laaɓani on président UFDG on no wadde sora sorta, fii yewtutugol e Général Mamadi Doumbouya, fii o nommé ministre. Amin haali, allez demander, ils vont vous dire ça. Fewndo ɗo ni, il négocie comment être ministre. Parce qu'il a compris, il ne peut plus être président de la République. Et dans ce cas, il a compris, il ne peut pas être aussi ministre ici. Ko ɗum woni taw ko suuɗa ɗum. Et il y a beaucoup de cadres de l'UFDG que vous comptez, qui est en train de courir gauche à droite pour être ministre encore. Ni, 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 ka woni ɗo ni. Poste ji ministre ɓe no sendita ɗo joyi. Cadre ɓe UFDG boss. Woɓɓe no ƴawrude tippo, rewa ɗa, natira ɗa, inna ko fii yo nome ɗon. So yahii ni ka palais, ma so yahi ka ministre Ousmane Gawal, ndaaron ɗon yimɓe naatooɓe yalta, fiinugol ministre, wallitee men, menen kadi ɓe halfina men ɗa. Ɗo sikko ɗum ko jokkere na. Allez voir. Na problème Pullo Fuuta woni Lagine ɗo, ko problème fii développement. Donc, haray ko mi faalaa on anndintinde, golleeji buy no fokkiti. Leydi men ndin hino golleede. Haray ko mi toroto kala ndaaroowo lan, yon tigi anndutu, watta tewto ɓe wonɓe noddande Alpha Condé guerre. Kadi, si goɗɗo innima Président Mamadi Doumbouya hino fokkiti, ma a yi'ay ka laamu woni, inno minni a fenay. Duuɓi 3 no fokkiti, 5 septembre 2025, o waɗay ɗo 4 ans au pouvoir. Si goɗɗo innima ɗo, y a Dieu dedans, ça veut que y a Dieu dedans. Ça, c'est clair. Y a Dieu dedans. Moi, je vous dis ça. Donc, yo jamaa on wonu yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, yimɓe wonɓe honnête, wonɓe digne, wonɓe déterminé, ɓe jaɓaali suɓagol fenaande. Parce que so on suɓike tun fenaande nden, lorra kan ɓurta e ɗuuɗugol e golleeji mon ɗin. Haray ko minnata jamaa on, menen men anndaa fii Ibrahima Diallo, e men anndaa fii Billo Ba, mi anndaa fii Foninke Mengue. Je n'ai rien à dire là-bas. Parce que mi naa mi nanngoowo, naa mi ɗaɓɓitoowo majjuɓe. Haray menen kala ko gouvernement on holli, menen ko ɓaawo ɗum men woni, parce que kamɓe laamii men, ko ɓaawo laamu ngun men woni. Si goɗɗo no wi'i na ɓaawo ɗum woni, ko kañum anndi. Donc kadi si ɗum feƴƴii, haray ko anndingol on toujours fii o ka Hakim. Hakim yaltii ɗo, o inni wo gouvernement on wallaali mo, Moussa Moïse. Mi boyno victimise o, parce que Pullo Fuuta kañum, kañum no ɗaɓɓa tun ko wulla. Kañum toujours wallaaka. Assalamu aleykum e on point ɗon. Ko honno woni projet makko? Parce que nde goɗɗo no inna yo walle, o ara no anndi projet mum on. Kadi min ni on, wata on wi'i Fulɓe ɓe ngalaa ka walleede au niveau de ministre de la Culture. Si na ɗum on tooñay woni ministre on. Ko huunde wonde très grave. D'ailleurs, ko duwaɗon anndude, fii mottindirgol influenceur ɓe aduna ɓen France, ɗum concerne gouvernement la Guinée. Ça, c'est clair. Kadi, hannde ka fewndiɗen ɗo, mi haalaniino on, Simandu hino besoin ni kala influenceur jo waawoowo anndingol ɗum yimɓe la Guinée ɓen. Si tawno Hakim première priorité hara ko ɗo o wonno mottindirde ɓen influenceur ɓe fii hollugol leydi la Guinée ɗin au dimension international, wallahi, État on waɗayno effort ko fanɗi on ɓe wallito mo. Kono ko ka ministère o yahi, parce que mi haalna on ɗo, yiidugol e Paykun Saare, waɗen photo, posten ɗum, yalɗen ka fii business de. Miɗo waaw ma fodude, mi hokkete 500, mi hokkete 1000 francs. Ɗum kay na obligatoire, ko si miɗo mari mi waɗa. Buy yahay ɗo e ministère ji, yiida e ministre on, ɓe waɗa photo, ɓe jalida. Ministre ko neɗɗo facilitateur jo. Sa ari ka makko a holli mo problème. No aywa docteur jo. Si docteur jo sa ari ka makko, si tawi hiɗa nawni o innataa ma a maayay woni. Ko innete si Allah jaɓi, anndi kay. O innataa ma a maayay janngo. Donc, Hakim o addi projet makko. O inni ko influenceur o faala mottindirde France. Kon non apportanta État Guinée o? C'est ça la question. Ko honɗum kanko tigi woni apportande leydi la Guinée ndin? Ko il a de nombre des abonnés, ɓe ni hey, c'est pas la quantité, c'est la qualité qui compte. Donc, dans ce cas, Moussa Moïse, ɓe ari, ɓe yiiti, ɓe yewti, ɓe waɗi photoji. O fodi mo, o wallitoto mo. Si tawi o waawaali, est-ce que guerre no nder ɗon? Min ko minnata kala influenceur jo ma artiste jo, faut chercher ton petit business. Tu travailles, après on va te soutenir là-dessus. So on inni hannde Fulɓe ɓe ngalaa ka walleede, on woli fenaande. Il y a beaucoup des artistes peuls qui étaient soutenus ici par le ministre de la Culture. On peut pas les citer. No ɗuuɗi. Donc na on jooɗo ɗo victimise ɗo menen, ɓe yiɗaa men, ɓe wallataa men, ko fenaande. Si tawi on rewaali e laawi reweteeɗi ɗin, protocole ji duwaaɗi waɗeede ɗin, rewon ka rewetee ɗon fof, naɓon kaydiiji mun ɗin ka duwaɗon ɗi naɓude ɗon fof, ko mbo wallata on. Kadi kala waɗoowo événement, yo on tigi base e waɗugol mo la Guinée. Au dimension international, oui, c'est vrai. Si tawi ka artiste jo, e ɗa waawi waɗugol concert ji, tu regroupes des Guinéens, mais pas des influenceurs. Donc hannde kala 100 francs iwɗo e département ministère, haray ko maa justifié, maa annda ko honno ɗi yaari ko. Janngo janngo mo lanndike ma ɗo fii 25000 dollars, a ministre jo. A salaire ma a fecca feccere ɗum. Mi jonni ɗi kadi, ko honno mi jonnuɗaa mo, ko maa jamaa on anndine ɗum. Donc, haray ko ɗum non mi faalno anndintingol yo jamaa on wakkilo terto victimisagol ngol, yurmintinno, kañum no tooña. Donc, ɗum faalno haalangol. Haray on yi'i président Mamadi Doumbouya o visiti chantier ji ɗiɗi hannde, aéroport on kañum kadi, n'est-ce pas? E Bambeto fo yi ka wiyete ɗon Kipé, chantier ji administration et surtout l'aéroportier. Donc, ɗum ɗon tun no holli on taw leydi ndin no golleede. Ay ɗum ɗon Allah waɗi na e paquet cigarette woni. On yara sa sendidira ko nder ton kon. Haray ko ɗum faalno annditinde. Que Dieu vous protège et je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye.